Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յեսու, 12-րդ գլուխ։ Մովսէսէն պարտուած թագաւորներ։ Ահաւասիկ այդ երկրին թագաւորները, որ Իսրայէլի որդիները զարկին եւ անոնց երկրին տիրացան, Յորդանանի միւս կողմը, դէպի արեւելք, Առնոն վտակէն մինչեւ Հերմոն լեռը, արեւելեան կողմին ամբողջ դաշտով։ Ամորհացիներուն Սեհոն թագաւորը, որ Եսեբոն կը բնակէր, Գաղաադի կէսին վրայ կը տիրէր, Առնոն վտակին եզերքը եղող Արոէրէն ու ձորին մէջտեղէն մինչեւ Ամմոնի որդիներուն սահմանը եղող Յաբոկ վտակը։ Նաեւ դաշտին վրայ կը տիրէր, մինչեւ Քեներեթի ծովը, դէպի արեւելք, ու մինչեւ դաշտին ծովը, այսինքն՝ Աղի ծովը, արեւելեան կողմը, Բեթեսիմոթի ճամբան, իսկ հարաւային կողմը՝ Ասեթովթ Փասգայի ստորոտը։ Ահաւասիկ հսկաներու մնացորդէն Բասանի Ովգ թագաւորին հողամասը, ան Աստարովթի եւ Եդրայիի մէջ կը բնակէր, ու Հերմոն լերան, Սելքայի եւ ամբողջ Բասանի վրայ կը տիրէր, մինչեւ Գեսուրացիներուն ու Մաքաթացիներուն հողամասը, նաեւ Գաղաադի կէսին վրայ, որ Եսեբոնի Սեհոն թագաւորին հողամասն էր։ Տիրոջ ծառան Մովսէս ասոնք զարկաւ Իսրայէլի որդիներուն հետ, եւ Տիրոջ ծառան Մովսէս ասոնց երկիրները իբր ստացուածք տուաւ Ռուբենեաններուն, Գադեաններուն ու Մանասէի կէս տոհմին։ Յեսուէն պարտուած թագաւորներ։ Ահաւասիկ այդ երկրին թագաւորները, որ Յեսու եւ Իսրայէլի որդիները զարկին Յորդանանի այս կողմը դէպի արեւմուտք, Լիբանանի հովիտին մէջ եղող Բահաղ Գադէն մինչեւ Գալակ լեռը, որ դէպի Սէիր կը բարձրանայ։ Յեսու Իսրայէլի տոհմերուն իբր ստացուածք տուաւ իրենց բաժիններուն համեմատ, լեռնակողմը, դաշտագետինը, դաշտերուն մէջ, լեռներուն ստորոտները, անապատը եւ հարաւային կողմը բնակող Քետացիներուն, Ամորհացիներուն, Քանանացիներուն, Փերեզացիներուն, Խեւացիներուն եւ Յեբուսացիներուն երկիրները։ Երիքովի թագաւորը՝ մէկ, Բեթէլի քով եղող Գայի թագաւորը՝ մէկ, Երուսաղէմի թագաւորը՝ մէկ, Քեբրոնի թագաւորը՝ մէկ, Յերիմոթի թագաւորը՝ մէկ, Լաքիսի թագաւորը՝ մէկ, Էգղոնի թագաւորը՝ մէկ, Գազերի թագաւորը՝ մէկ, Դաբիրի թագաւորը՝ մէկ, Գադերի թագաւորը՝ մէկ, Հորմայի թագաւորը՝ մէկ, Արադի թագաւորը՝ մէկ, Լեբնայի թագաւորը՝ մէկ, Ոգողոմի թագաւորը՝ մէկ, Մակեդայի թագաւորը՝ մէկ, Բեթէլի թագաւորը՝ մէկ, Թափուայի թագաւորը՝ մէկ, Ոփերի թագաւորը՝ մէկ, Ափեկի թագաւորը՝ մէկ, Լասարոնի թագաւորը՝ մէկ, Մադոնի թագաւորը՝ մէկ, Հասորի թագաւորը՝ մէկ, Սամրոն Մարոնի թագաւորը՝ մէկ, Աքսափի թագաւորը՝ մէկ, Թանաքի թագաւորը՝ մէկ, Մակեդովի թագաւորը՝ մէկ, Կադէսի թագաւորը՝ մէկ, Կարմեղոս եղած Յեկնամի թագաւորը՝ մէկ, Դովրի բարձունքին վրայ եղած Դովրի թագաւորը՝ մէկ, Գաղգաղա եղած Գոյիմի թագաւորը՝ մէկ, Թերսայի թագաւորը՝ մէկ։ Այս բոլոր թագաւորներուն թիւը 31 էր։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։